በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። አመ 26 ለሚያዝያ በዛቲ ዕለት ኮነ ሰማዕተ ሱስንዮስ ወልደ ሱሲ። ወዝንቱ ቅዱስ ዓርኩ ለዲዮቅልጥያኖስ ከሃዲ ወአስተርአዮ መልአከ እግዚአብሔር ወአይድዖ ከመ ይከውን ሰማዕተ ወኮነ ዝንቱ ነገር ውስተ ልቡ ኅዱረ። ወእምድኅረ ዝ ፈነዎ ንጉሥ ኀበ ሀገረ ኒቆምድያ ወምስሌሁ መጽሐፈ መልእክት ከመ ይሐድሱ አምልኮ ጣዖታት። ወርእዮ ቅዱስ ሐዘነ ፈድፋደ ወእምዝ አብጽሐ ኀቤሁ አሐደ ቀሲሰ ወተምህረ እምኔሁ ትምህርተ ቤተ ክርስቲያን ወተጠምቀ ጥምቀተ ክርስትና። ወእምዝ ተመይጠ ሀገረ አንጾኪያ ወረከባ ለእኅቱ በዘወለደት ወልደ ዘውሉጥ ፍጥረቱ። እምቅድመ ዝኒ ወለደት ወለተ ወቀተለታ ወሰትየት ደማ እስመ ኀደረ ውስቴታ ሰይጣን ወያስተርኢ በሥራይ በአምሳለ ዖፍ ወከይሲ። ወሶበ ይትወለድ ሕፃን ውስተ ሀገር ትወርድ ኀቤሁ ወትቀትሎ በሥራይ ወትሰቲ ደሞ። ወሶበ ርእየ ቅዱስ ሱስንዮስ ዘንተ ነሥአ ኲናቶ ወቀተላ ለእኅቱ ወለወልዳ እስመ ውእቱ ወልደ ሰይጣን። ወካዕበ ቀተሎሙ ለምታ ወለአቡሁ መሠርያን እስመ እሙንቱ የሐምሙ ሰብአ ወይቀትሉ በሥራዮሙ። ወእምድኅረ ዝ ተመይጠ ኀበ ሀገረ ኒቆምድያ ወበጽሐ ኀበ ውእቱ ቀሲስ ዘአጥመቆ ነገሮ ኩሎ ዘገብረ። ወሶበ ተመይጠ ኀበ ሀገሩ አንጾኪያ አእመረ አቡሁ ዘኮነ እምኔሁ ፈቂዶ ቀቲሎቶ አስተዋደዮ ኀበ ንጉሥ። ወውእተ ጊዜ ሖረ ቅዱስ ሱስንዮስ ውስተ ቤተ ጣዖታት ወአዘዞሙ በስመ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ይረዱ ውስተ ሲኦል። ወሶቤሃ ከሠተት አፉሃ ምድር ወውኅጠቶሙ። ወተሰምዐ ዜናሁ ከመ አጥፍኦሙ ለጣዖታት ወአስተዋደዮ ካዕበ አቡሁ ኀበ ንጉሥ ወአዘዘ ይኰንንዎ ኩነኔ ዐቢየ ወዘበጥዎ ወቀሠፍዎ በድቡሳት ዘሐጺን ወአኬድዎ በመንኰራኵር ወቀጥቀጥዎ በሰፊልያ ወአኬድዎ ካዕበ በዘቦቱ ያከይዱ እክለ። ወእምዝ ሰሐብዎ ውስተ ሀገር ወኮነ እግዚእነ ሎቱ ስብሐት ያጸንዖ ወያስተዔግሦ ውስተ ኩነኔሁ ወይፌኑ መልአኮ ዘይፌውሶ ቁስላቲሁ ወያነሥኦ ጥዑየ ዘእንበለ ሙስና። ወርእዮሙ ብዙኃን ሰብእ አምኑ በእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ሎቱ ስብሐት ወኮኑ ሰማዕተ በእንቲአሁ። ወሶበ ደክመ ንጉሥ እምኰንኖቱ አዘዘ ይምትሩ ርእሶ በሰይፍ ወነሥአ አክሊለ ስምዕ በመንግሥተ ሰማያት። ወኮነ ኁልቆሙ ለእለ ኮኑ ሰማዕተ በአምጣነ ኩነኔሁ ለዝንቱ ሰማዕት 1199። ስብሐት ለእግዚአብሔር ወኪያነኒ ይምሐረነ በጸሎቶሙ ለቅዱሳን ሰማዕት ለዓለመ ዓለም አሜን። ሰላም ለሱስንዮስ ወልደ ጴጥሮስ ሱሲ ሕማማተ ስምዕ ተዓጋሢ ለቀቲለ እኅቱ አጥብዐ እንበለ ያናሕሲ በኃይለ ሥራይ እንተ ፍጥረታ ተኰሲ በአምሳለ ዖፍ ወኅብሩ ለከይሲ። ሰላም እብለ አማአተ 1199 ዘሱስንዮስ ማኅበረ ይሰጠዉኒ እሙንቱ ሶበ እጼውዖሙ ወትረ ኢይሜንኑኒ በአንቀጽ ከመ ቃለ መጽሐፍ መሀረ ሶበ የሐይው ብእሴ ግዩረ። ወበዛቲ ዕለት ኮነ ሰማዕተ ቅዱስ ዮሐንስ ወልደ ጸራቢ። ወዝንቱ ቅዱስ እምሀገረ ነነዌ። ወኮነ አቡሁ ዘይጸርብ ግልፎ ወያመልክ ጣዖተ ወእሙሰ ክርስቲያናዊት። ወሶበ ኃጥአት ወልደ ሰአለት ኀበ እግዚአብሔር ወተወክፈ ስእለታ ወወሀባ ዘንተ ወልደ ቡሩከ ወሰመየቶ በኅቡእ ስሙ ዮሐንስሃ። ወሶበ ኮኖ 8 ዓመተ ይትለአኮ ለአቡሁ ወይሠይጥ ሎቱ ግልፎሁ ዘጸረበ። ወበአሐቲ ዕለት እንዘ የሐውር ይሢጥ ጣዖተ ተራከቦ መልአከ እግዚአብሔር ወነገሮ ከመ ጣዖት ማኅደረ ሰይጣን ውእቱ ወአዘዘ ከመ ይግድፎ እምኔሁ። ወመሀሮ ሃይማኖተ ክርስቶስ ሎቱ ስብሐት። ወሶበ ገብአ ኀበ አቡሁ ይቤሎ አልቦ አምላክ ዘእንበለ እግዚእ ኢየሱስ ክርስቶስ ሎቱ ስብሐት ዘፈጠረ ሰማየ ወምድረ ወኩሎ ዘውስቴቶሙ ወኢይሰግድ አንሰ ለግብረ እደ ሰብእ። ወሰሚዖ አቡሁ አሰሮ ውስተ ቤተ ሞቅሕ ወመጽአት እሙ አጥብዐቶ ከመ ይክዐው ደሞ በእንተ ስመ ክርስቶስ ሎቱ ስብሐት። ወእምዝ መጽኡ ሰብአ ሀገር ከመ ይሂጥዎ በነገሮሙ ወይቤልዎ ለምንት ተኀድግ አማልክተ አቡከ? ውእቱሰ ይቤሎሙ አንሰ ኢይሰግድ ለግብረ እደ ሰብእ እስመ እሙንቱ ጣዖታት ማኅደረ አጋንንት ርኩሳን። ወሰሚዖ ዘንተ አቡሁ ነሥአ ምሳረ ወመተሮ ክሳዶ ወኢወድቀ በድኑ አላ ቆመ በእገሪሁ እስከ ተጠምቀ በደሙ። ወመጽአት እሙኒ ተጠምቀት በደሙ ወትቤ ኦ እግዚኦ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘለከ ስብሐት ተወከፍ እምኔየ ዘንተ ቁርባነ ዘተወከፍከ ቁርባነ አቤል በበድው። ወሶቤሃ ቦአ ሰይጣን ውስተ ልቡ ለአቡሁ ወአብደ። ወነሥአቶ ብእሲቱ ወወሰደቶ ኀበ መቃብረ ወልዳ ወጸለየት በእንቲአሁ። ወመጽአ ቅዱስ ዮሐንስ በሌሊት ወረገዞ ለአቡሁ በኲናት ወወፅአ እምኔሁ ሰይጣን። ወእምዝ አምነ ወተጠምቀ በስሙ ለእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ሎቱ ስብሐት። በረከቱ ተሀሉ ምስሌነ ወስብሐት ለእግዚአብሔር ለዓለመ ዓለም አሜን። ሰላም ለዮሐንስ በብሔረ ነነዌ ዘሠረቀ ከመ ማኅቶት ዘይሰድድ ጽልመተ ኃጢአት ጽፉቀ በምሳር አቡሁ አመ ክሳዶ ነፈቀ ቀዊሞ ተርእየ በእገሪሁ እስከ በደሙ ተጠምቀ ወበድነ ሥጋሁ ውስተ ምድር ኢወድቀ። ወበዛቲ ዕለት ተዝካረ ስምዖሙ ለቅዱሳን ስብስጥራስ ወአባ ሰርጋ ወይድራስ። በረከቶሙ ተሀሉ ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን። ክቡራንን ተኸታተልቲ። ቪው ልዕሊ 20,000 በጺሑ ኣሎ። ሳብስክራይብ ግን ገና 420 ከባቢ እዩ ዘሎ እሞ ሳብስክራይብ ምግባር ኣይትረስዑ። ሼር፣ ላይክ፣ ፎሎው ምባል እውን ኣይንረስዕ። እዚ እንተኾይኑ ክዓቢ እዩ፣ ናብ ዝበለጸ ዕብየት ክኸድ ስለ ዝኽእል ኩላትኩም ሳብስክራይብ ግበሩ። ልዑለ ባሕርይ ኣምላክና እግዚኣብሔር ምስጢሩ ጥበቡ ንክገልጸልና፣ እቲ ቋንቋ እውን ብዝግባእ ንክንፈልጦ፣ ምስጢራት ጥበባት እውን ፈሊጥና ንክነፍልጥ ቅዱስ ፈቓዱ ይኹን። ወስብሐት ለእግዚአብሔር።